Ngakan areng-bhâreng satarètanan, duh, cè' nè'matta, tarètan. Ya' bâdâ Ka' Imam ngakan bân topa', bân cèngè, wa' apa ya' bâdâ jhuko'en emmè, ghuringnga tempè, tellor, wa' Cong Tobik ngettok ko' ajâm, tarètan, kowa patè kèng pasanan ghâl-bingghâl jhât lakaran sengaja ta' ètok-kettok ma'lè kobâsa, tarètan. Halo, halo, tarètan. Satèya engko' ngabâlâ'â ka tarètan kabbhi bahwa neng è Madhurâ rèya bâdâ tradisi nyongngo' orèng sakè'. Mangkana mon orèng sakè' neng è Madhurâ rèya ta' patè abit karna bâdâ dukungan moral, bâdâ dukungan emosional ka orèng sè sakè', saèngghâ orèng sè sakè' ka'assa andi' pèkkèran senneng, bhunga karna èsongngo' bân tan-tarètanna kabbhi, tarètan. Satèya engko', emma', adhi' bân eppa' lagi mempersiapkan bin-sambin otabâ dhâ'ârân dâ' ka orèng-orèng jhât sè lakaran nyambingin otabâ ajâgâ orèng sè sakè', tarètan. Ya' bâdâ adhi' parappa'na nganu tempè pasanan, ya', parappa'na atana' nasè' rèya, tarètan. Tapè atana' ka tomang, wa' apa ya, cè' ra bâdâ eppa' sè ngombi' nyèyor, tarètan, èpatok-katok bân eppa', eppa' jhât lakaran pènter mon soro ngombi' nyèyor. Ya' engko' bâgiyân ghun bhek-ngobhek emmè, tarètan, èkaghâbâyâ emmè kècap. Bâdâ emma' sè ngombi' nyèyor èkaghâbâyâ ghângan patè, tarètan, ma'lè dâggi' akowos-akowos, tarètan. Amarèna èkombi' bân engko' pasanan èparot, tarètan. Parot gusong, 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 nga' rèya, tarètan. Jadi, sangat sederhana caranya, tarètan. Bân lebbi ro'om ètèmbhâng bân sellibhân, tarètan. Marèna èparot, bersè'èn pasanan, tarètan, dâ. Bersè'èn, iyâ, patadâ' kabbhi ro, bersè'èn, bersè'èn, sampai tidak ada tersisa neng è parot rèya, tarètan. Nèng engko' rèya bersè'èn ngangghuy lèntè, tarètan. Sè pasanan ètalè'è dâddhi tong-settong dâ' iyâ, tarètan. Mènangka jârèya bâdâ emma' ya' ngobhek tellor. Mon pangobhek emma' tellor ya, wa', wa', èobhek bân emma', wa'. Wuh, mon soro ngobhek bân emma' pasanan cè' santan soro ngobhek. Pasanan marèna èkobhek, tarètan, langsung pasanan èghuring tellor èpadâddhi tello'an, tarètan. Wa' la tempèna pasanan pèyè'èn bâdâ la, tarètan. Èpabâng-sèbâng kabbhi, tarètan. Ya' nyèyor sè la marè èparot langsung èperres bân emma', tarètan. Èperres, marèna èperres, iyâ langsung pasanan èsalèn dissa'. Cetakan nasènya, tarètan, la massa' langsung èbâta'. Mon la marè èbâta' ènga' rèya, tarètan, pas pacellep. Ghuwâr, ghuwâr, ghuwâr sambi kipas, kipas, kipas. Ma'lè cellep nasè'na, mon pasanan èsabâ' nga'-anga' ceppet aloy bân bâruy, tarètan. Iyâ, pasanan, tarètan, ko' ajâm sè ghellâ' bân patèn sè la marè èperres rowa pasanan èpanga'riyâ, tarètan. Dâddhi kowa patè, tarètan. Sedangkan emmènya sè marè èbhâghus ghellâ' bân ko', tarètan, langsung èola bân emma' dâddhi emmè kècap. Sedangkan sisa dâri nyèyor sè èparot ghellâ' èpadâddhi sambel nyèyor, tarètan. Arèya nyaman ongghu rassana, tarètan. Pasanan aghâbây cèngè, karena rasanya kalau makan itu tanpa ada cèngè, ta' patè lengkap, tarètan. Iyâ la, siap kabbhi ranta tellor, wa' emmè, ghuringnga tempè, cèngè, nasè', sakabbhina sabârâng kalèr, iyâ kowa. Jhuko' ajâm ranta kabbhi, iyâ la, ko' la siap sè mangkaddhâ ka Sumenep, Rumah Sakit Umum Dokter Muhammad Anwar, Sumenep, tarètan. Engko' la bân tang binè napa' ka roma sakè' Dokter Anwar è Sumenep, tarètan. Wa' bâdâ Cong Tobik, wa' bâdâ Bhing Mihang, Bhândhi Aulia, arèya bâdâ neng è roma sakè', tarètan. Tapè ghi' terpantau masih sangat sepi, karena engko' ghi' buru adzan Isya la bâdâ neng è dinna', dâddhi bâdâ orèng sè ghi' abhâjâng bân èn-laènna, tarètan. Sekarang sedang menikmati makanan yang sudah kita siapkan semua, mulai dari tadi sore sampai para' moribhâ. Sedang dinikmati. Wa' èangka' kowana bân Ka' Imam, kowa ghulè-ghulè ko' ajâm, tarètan. Iyâ bâdâ Cong Sahari, bâdâ Bhing Ririn, bâdâ adek yang lagi menyiapkan semua makanan yang sudah kami siapkan, tarètan. Bâdâ Bhuk Ènè, wa' la ngombi' cèngèna, tarètan. Èbukka' cèngè, takan jhâ' bhuk cèngèna, nyaman ongghu jhâ' bhuk. Wa' bân Ka' Imam sè marè nota' kowana langsung èmak-cèmak. Tapè Ka' Imam sè ghellâ', tarètan, ècampore bân topa' karna èman ca'an topa'an karè aghâbây tako' pasanan bâruy. La jhâdhân sengaja, tarètan, jhuko' ajâm rowa ta' èra-kèra panèka nèka jhât èbâgâl-binggal ma'lè kakan narè ma'lè pas kobâsa ompa' bâ' mèsnya. La, ma' èsuting nyè bâ' mèsnya. Ini adalah sebuah momen keakraban satarètanan, tarètan. Wa' bâdâ Cong Sahari lagi makan juga, lagi sangat menikmati sekali karena memang nyaman ongghu, tarètan. Iyâ, mon engko', tarètan, ta' noro' ngakan. Polana engko' la marè ngakan ghellâ' neng è roma arassaèn kadâ'. Selamat menikmati, tan-tarètan sadhâjâ. Samoga seneng masakan yang sudah kami siapkan. Bân ini adalah tan-tarètan semua yang menjenguk Empuk Su sè sakè' dâ' rumah sakit Anwar, tarètan. Ini adalah sebuah bentuk keakraban, dukungan emosional, dukungan moral terhadap orang yang sakit di daerah Madura. Ini bisa dikatakan sebuah tradisi yang sudah berlangsung sangat lama, tarètan. Saèngghâna orèng-orèng sè sakè' neng è Madhurâ rèya ta' patè abit sakè'na, ceppet bârâs karna ollè dukungan sè sangat rajâ. Salam satarètanan, sampai jumpa.